Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist bái ókkol bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók, hóbor bútore de bála beci cúkuriya. Yián ottu hotá hóbor, Rohingya ókkolor, mani Rohingyare zasé wapes no dibálla buli Kulatamagga Luwa Kuañrir zasé uggwá dhoóñr zimmadar Nangin Dagga Sawain loiyaré zasé endilla taráre thait goijjé yián hoddé eriya. Te Nangin Dagga Sawain hoddé international aró Rohingyaré zasé lead gorédde, endilla analyze gorédde zedún party ókkol asé, beggúnoré zasé yián thait goijjé buli hoiyaré zasé Kos Bazar mazé zasé, endilla Kos Bazar ot endilla Bacon Sóor mazé asé de manúic Rohingya beggúnoré zasé endilla sane rikka tarár háiddo maiddo malor zasé beca beci dam ókkol uçí zargói de inor sombonde yó tará beca beci sinta bábona goijjé buli hoiyaré zasé. Inor zoriya saman bec monga onor zoriya maincóre tokolif ódde yiánoré yó báiffé de buli hoiyaré zasé. Ziba niki Kulatamaggar Mahaminji Yung ottu ziba zimmadar asé, íbar torfóttu zasé hotá iín hoiyé yián hoddé. RP Burmese reporter ya, te ítarar torfóttu yián lekér, ziyán niki Kulatamaggar Luwa Kuañri saira Mahaminji Yung ottu ziba niki dhoóñr uggwá zimmadar ehón Bangladecór mazé foóñiccé, laiccé Bangladecór mazé lead goijjé de mamela yián loiyaré zasé ehón Ukrainor ziyán niki larái asé yiánoré yó zasé mamela bába sinta gorí aró zasé Rohingya ókkoloré zasé ehón mamela iín zasé saájjo modot ókkol ekkána gorí faibólla buli Nangin Dagga Sawain oré thait goijjé de yián ekkán ziba niki Kulatamagga Mahaminji Yung or torfóttun yián hoiyé yián hoddé eriya. Yá bade Nangin Dagga Sawain ókkol zedún asé, zedún United Nation or dec ókkol asé, Rohingyaróre lead gorédde, ítara eró yó zasé hoiyé de ki Rohingya ókkoloré endilla no de feçáibálla, taráre zasé endilla taráre zasé mamela iín kiyór no hoddé iínoré báfibálla buli, taráre saájjo modot goríbálla buli zasé, beca beci zasé taráre yián, taráre zasé modot goríbálla, tarálla sinta bábona goríbálla buli, taráre endilla ekkán bec kom no óibolla buli zasé, iínoré zasé saibálla buli zasé aiccé de, ziba niki Kos Bazar Rohingyar dhók asé, refugee camp or mazé aiyóre zasé saiyé de yián zasé, ziba niki Mahaminji Yung ottu zimmadar asé, íba lead goijjé yián hoddé eriya. Te yá bade asé duniyar zedún niki dec ókkol asé, hítara yó zasé endilla arekkán zaga yó zasé beca beci endilla tará sai bade yó oinno zagar hóbora hóbori bade yó zasé aijja foijjonto zasé tará saádde zasé mamela iín furasana dinottu dine zasé bari zargói de yátolla buli taráre zasé beca beci tokolif ódde endilla háiddo maiddo malor zasé beca beci dam ókkol uçí zargói de yiánolla buli zasé báfa sinta gorá foré yián hoddé eriya. Te héndilla zasé hoiyé de héndilla zasé age yó zasé héndilla mamela iínoré beca beci tará endilla thiañ fucá diyaró zendilla ki tará ehón gorí aiyér, iínoré hoitó sailé mamela iín zasé Kos Bazar or zasé asé de refugee camp or mamela ókkol endilla iínoré zasé fetí baga furasana ókkol iínoré beca beci ói aiyér de yián zasé Kaba Kulatamaggar zasé ziba niki dhoóñr asé íbar torfóttu hotá iín hoiyé yián hoddé eriya. Yá bade aziya buidbar din zasé endilla, aziya buidbar din endilla Kulatamaggar zasé ziba niki Akkuare, Kulatamaggar zasé Akkuare loiyaré zasé ziba niki Mahaminji Yung ottu zasé ziba niki sofor goijjé, íbar sofor aziya hótom óiye. Endilla Mahaminji Yung or torfóttu zasé ehón hoitó saádde Rohingya ókkolor zasé ziín niki mamela ói aiyér iínor sombonde zasé ehón beggúnor zasé íbar torfóttu zasé íba yó hoddé ki añí nize baze zaiyóre saiyí, añí nize baze zasé dekkí, añí nize baze aiyóre zasé iín saádde ki Allah ziín niki Bormar decitta asé, ziín niki añára hítara, hítara zasé ijjotor sáte Bormar mazé zaibálla buli zasé iínoré beca beci zasé kucíc gorí ar zasé Luwa Kuañrir torfóttu ítarar zasé ijjot kodor loiyaré zasé decót zaibálla buli endilla tarár mani hótifuron loiyaré zai fare fán gorí tará inoré báfiyaré zasé. Ehón tarár zobinot tará zaibálla, tarár zobin tará nize faibálla, endilla decór bútore decitta ói faribálla endilla zedún mamala ókkol asé beggúnoré zasé báfiyaré zasé inoré boddac gorí ar za foribó de yíanolla buli zasé. Ehón mamala yían abar wafes aá no fare fán yíanoré zasé kucíc gorí ar zasé mani kúlahali gorí zar buli hoiyaré zasé. Ehón mozbut gorí hálotor uore zasé mamala iín gorí zar buli hoiyaré zasé. Ziba niki Kaba Kulatamaggar torfóttu aiccé zimmadar íbaye, íbaye hotá iín hoiyé en hoddíriya. Te endilla Rohingyattu Rohingyar decór mazé nizor ijjot loi, nizor manmani loi, nizor sendha loi, nizor ijjot kodor loiyaré zaibálla buli asé inoré somra gorí zar buli hoiyaré aijjó foijjonto hotá iín hoór en hoddíriya. Endilla Kaba Kulatamaggar zedún taráttu zasé modot wagera gorá asé, iín beggúnoré zasé tará gorí zar. Endilla mamalaré zasé ehón íbaye hoddé ki mamala iín zasé hámaka zedún din Rohingya refuji eçé asé hétodin bóla tará yíanoré gorí zaibó de yían buzá zar. Yá baade zasé ziín niki Ziín niki decór bútore zasé eçé Rohingya refujir bútore ziín niki furasana ókkol, ziín niki hojja fojjat fitina ókkol ór iínor sombonde zasé iínottú basi táibolla buliyó beca beci zoruri buli hoiyaré hotá haiyin hoddíriya. Te iínor sombonde zasé ehón hálot abar zasé agor hálot ói aibálla buli asé. Rohingya refujiroré ziín niki Bormar mazé wafes zai faribálla buli asé mamala ziín niki ehón ói aiyér iínoré zasé hámaka pecán goríbálla buli asé beca beci zoruri ói buli hoiyaré zasé zibat zimmadar asé íbar torfóttu hotá iín hoó giyé en hoddíriya. Te giyói de endilla 5 bosór lóti asé Bormar decór bútore, Bormar decóttu endilla ekule Bangladecór ekule ói aiccé de endilla Rohingya ókkolor ehón zasé beca beci dor bor loiyaré zasé zindigi gorédde. Yíanoré zasé tará nizor decót zaibálla buli miyolong gorí roiyé de iínoré yó, mani tará sinta báfona gorér en hoddíriya. Yá baade yó zasé Rohingya ókkol ehón zasé tará ziín niki asé sekkén ókkolor mazé, refuji kemor mazé, ítara zasé ek zagattú ar zagar mazé endilla zaibálla buliyó zasé tará endilla maiyafuaindór mosala endilla basarer, endilla zaiyeré zasé endilla tará dol óiye de eçé bútore endilla maiyafuain loiyó, maiyafuaindór affúaisile dol óiye, endilla basare gón somokkol loiyó dol óiye, endilla fuain cuain gura garal loiyó dol óiye, ziba Bangladecór mazé visit goijjé. Kabakula Tammagar tún zasé biza dhoóñr aiccé ibariya. Te ítara yó zasé ehón sinta báfonat asé, manúic iín beggún zulumot asé de tolla buli mamala iínoré luwa kuwar cúp goijjé de yíanolla buli Borma hókumote Rohingya ókkoloré beca beci asé endilla zulum sóta goijjé de iínor zoriya zasé manúic iín aziya foijjonto Kos Bazar zasé aiyaré roiyé de iínolla buli iínoré beca beci kemeng gorí aró zasé Rohingya iín zasé 11 lak foijjonto zasé Rohingyaré zasé endilla Bangladecót mazé asé de tolla buli Kos Bazar ziba niki asé íbar mazé zasé Bacon Soror mazé asé iín niki, ziba niki Kabakula Tammagar zimmadar aiccé íbar torfóttu yíano hoiyé en hoddíriya. Yá baade sekkén ókkolor mazé maiyafuainoré zasé endilla luncuré maiyafuaindóre sikiuriti táibolla buli endilla zasé tará ziín niki ítara ek zagattú ar ek zagar mazé zasé endilla tará solla mocora gorí faribálla buli asé yíanoré yó zasé hámica báfa sinta mazé asé buli hoiyeré zasé yíanoré yó mocora goijjé en hoddíriya. Yá baade ítara zasé ehón beca beci tokolifot adde beca beci zasé endilla luksanor mazé asé buli hoiyeré zasé endilla keéngorí zasé mamala iín zasé manúic iín endilla ettór mazé zaibó, iínor zoriya luksan óibo hoddé iínoré háiddo mal háite loite iínoré beca beci muckil hoddé iínolla buli Kabakula Tammagar zasé ziín niki tará zimmadari asé tará ziín niki gorí ar iínoré zasé tará ehón beca beci báfer buli hoiyaré Kos Bazar zasé dhóka asé sekkén ór mazé ehón koloni ziín asé de zasé endilla NGO ókkolor torfóttu zasé mamala iín beggún buzí fariyaré hotá tará iín beggúnoré cáng gorí buzí faijjé en hoddíriya. Yá baade yó zasé endilla boc zasé 15 bosór zasé, 18 bosór endilla indila ére bútore zasé kessú indila zimmadar ókkol zasé asé de, tará yó zasé elóm hásil goríbolla bóli inor sombonde hotá hoiyé hoddé riya. Yá baade zasé zibá niki zimmadar asé Kabakula Tambakar híbar torfóttu Bangladecór zasé hókumotor zasé mani tará Bangladecór hókumote dawot diyé de ére bútore zasé indila Cómbar din lóti zasé aiccé de Bangladecór ére zasé Tayawon zasé zindiki aiccé, zibá niki, Kabakula Tambakar beci dhoóñr zasé, foóila bar zasé Bangladecór mazé visit goijjé hoddé riya ze zimmadar uggwá zibá niki ehón aiccé ibá riya. Te ibá zasé foóila bar Kabakula Tambakar tú dhoóñr zasé uggwá zimmadar aiccé de ibá foóila bar aiccé hoddé sadduwa. Te yá baade yó zasé ze Dhakar zasé Krizing ziyán niki asé Mahaminji yó uñóttu zibá niki Wengri aiccé, ibá loi yó dol óibolla bóli zasé Cómbar din lóti zasé maiyafua ibá zibá niki asé ibá nang Enkari Wengri eke Abdul Mumin loi aró duwa indila fondukor mazé dol ói bóli hoiyóre hotelor mazé yíano hotá lekédde riya. Te yíanor mazé zasé zedún tará dol óiye de ére zasé aró parti ókkol indila mitinor mazé zuwán óiye indila kuzil lezun mamala inore zasé kiyal gore in bukkunor zasé zimmadari loi aró parti ókkol aró dol óiye bóli hoiyóre zasé yían lekédde riya. Te yían óile zasé refuji kemor zasé zindiki hotá tará asé yá. Te refuji kemor mazé zibá niki Kabakula Tambakar zibá niki zimmadar asé ibá zasé giyé de yíanore zasé tará aijjó foijjonto báfedde mani Bormaye ziyán ot Cinar calliyaré zasé manúic in loi zaibolla sar. Inor zoriya قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.